Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Nou lé dan lémisyon Parole d'artiste cette semaine avec zot, hein, avec toutes les personnes qui nous regardent à travers les îles de l'océan Indien, que ce soit Maurice, Madagascar, Mayotte, Comores, Seychelles, l'île Rodrigues et bien entendu à l'île de la Réunion, ici même. Nou lé la, même Bassin Labou, isi, zot i koné landroi la, koman i lé. Et aujourd'hui, là, par un après-midi presque ensoleillé, nou la resoi kèlkin, li vien de Saint-Leu, lot koté laba, i paré laba, i apèl laba Kartié Troi Lèt. Oui, Kartié Troi Lèt, Saint-Leu. Hein, li lé avèk nou isi, Martin. Koman i lé, Martin ? Ah, bèl la min. Sa va ? Ah oui, sa va, toujour, toujour, toujour. Toujour, hein ? Ah oui. An tou ka, nou lé kontan d'avoir ou aujourd'hui ici parske ou lé pa tousèl aujourd'hui, parske nou néna in pakèt dalon lot koté laba, é banna i fé la kuizine osi, hein, aujourd'hui, oui, hein. Ben, sé dé dalon la, i fé la kuizine, épi sé dé dalon ki nou fé la mizik avèk, hein. Ouais, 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 ouais. Ouais, la plipar nou fé la mizik avèk, hein. D'ailleurs, nou voi pa mal d'instriman la, nou va voir in instan a koi i sèr tout sé instriman la, tout sé bann fil, tout sé kab la, parske sa fé du live aujourd'hui la, avèk nou isi, Bassin Labou, hein. Ah, nou plézant pa, non. Ah, ouais, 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 cheval sa i kour, lanbians, lanbians a fon la kès. Ah, lanbians a fon la kès. Ah oui, oui. Alors, Martin, depuis out promié suksé, le promié morso ki la bien marshé, ki apèl Miram Miram, hein, ke nou nora pétèt lokazion de shanté in ti kou talèr osi, mi kroi, hein. Ben oui, ben oui, bon, bien sûr. Lé bon, hein, na dolo la koulé sou lé pon. Ah oui, depuis le temps la pasé, hein. Saint-Leu na lo pon, ba ? Ah. Non, mé kan néna mové tan, néna lo pon, néna dolo i koul. Ouais, ouais, ouais. Néna dolo i koul. Hein ? Oui. Après ce morceau Miram Miram la, hein, kosa la pasé apré ? Ben, nou la kontinié, hein, nou la kontinié travay, nou néna Miram, apré, dézièm, ah, nou la fé sort in dézièm album, in troizièm, in katrièm. Quatre albums déjà, là ? Ah oui. Et des albums de combien de titres, tout ça ? Na dé de sink tit é dé de sèt. Ah, deux EP et ensuite un album sept titres quand même, plusieurs morceaux, hein. Voilà. Ben oui. Koman mi na l'inpression, moin, de koné ke troi morso, hein, Miram Miram, Volèr Kabri, épi in ot ankor, la, dernièrman, ke la sorti la. Parske konbien de clip ou néna, non ? Clip, nou néna sis. Sis clip, alor. Ah ouais, ouais, sis clip, oui. Hein ? Miram Miram. Miram, apré, nou néna lo dézièm ke, ah, ke lété tourné par Kanal Austral, hein. Ah ouais, ouais. Ah, nou la pou tann sa, alor. Ah oui, oui, mi rapèl, mi rapèl, hein, kan néna madam é tout sa, i dans dedan. Voilà, sa i apèl Sous l'escalier. Sous l'escalier, voilà, voilà, voilà. Kan madam la anvoy aou dormi sou l'escalier, la, hein, parske té rant tar le soir. Mé sé pa la mienne. Sé pa mon zistoir. Toute ressemblance à des personnes existant ou ayant existé ne serait que pure coïncidence. Mé i pé èt la mienne osi, hein. Alor, plizièr morso, é rienk séga. Oui, non, nou na pa sèlman séga, nou na ségé, nou na, oui, ségé, maloya é... É ou néna in stil partikilié ki lé bien, ki lé prop aou, sétadir, aou, dan tout bann morso, la, ou fé référans a, anfin, ou moukat in ti pé, koi. Hein ? Oubien ou atir latansion ? Sé pa moukaté, sé plito shanj in pé de stil de mizik parske, bon, moin, mi trouv ke a shak foi nou artrouv dan nout mizik, i répèt, sé pa, moin lé pa kont, mi jij pa pèrsone, hein. Jalouzi, makotaz, é, anfin, tout bann stil konmsa. É mi oi, lé domaz ke, bon, mi oi ke se zanr de stil de mizik lé mi an avan la plipar du tan, é, bon, lé shantèr a tèks vréman, néna kèlkzin, hein. Ah ouais. É donk, mi oi lé pa tro mi an avan, mi trouv ke lé in pé domaz. In pé domaz pou la mizik lokal. Shak morso k'ou fé, sé in zistoir. In zistoir pou, plito de limour, pou fé rir in pé. Konm la dernièr foi kan néna in boug la vol out kabri, la. Voilà. Ou té fine angrès out kabri pou gingn tié ali, pou fé in fèt. Demoun la pas avan ou, la ni, la manz out kabri. Ah, la volé. Hein. Sa té in fé réèl, sa, oubien kamarad la rakont aou ? Ba, sé in fé réèl, moin, di, Ah, ou la vol vréman out kabri, alor ? Oui. Ah, dan la raj ou ékri morso la, alor ? Non, mé sé in zistoir ke la pasé dan, bien lontan. Apré, bon, ou aranj ali pou sa, ben, ou sa donn in ti pé de piman o morso, koi. Dakor. Ou té la vol mon kabri, a té mèm mon ti salopri. Té la amenn la kal tonbi, ti graté ki, té la fé in mishui. Ou té i donn sa rienk sèr pou avoir la bone shèr. Mé konm in bon zélvèr, moin lété loin de pans o volèr. Moin té i donn sa rienk sèr pou avoir la bone shèr. Bon, alor, ok, alor. É Saint-Leu, na zafèr i spas laba, alor ? Ah, ben oui, pa mal. Ou la pa fé in morso si Saint-Leu osi, ou ? Saint-Leu, voilà. Nana in clip osi, Saint-Leu, oui. In clip osi, sa, oui, oui. Ou la ékri in morso pou out komine ? Pou moin, oui, pou la komine é pou lé Saint-Leuzien. Mé an mèm tan, mi vé dir, bon, sé in omaz ke mi ran a mon komine. Ouais, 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 ouais. Ah, é ke mi èm, ke moin lé né la, ke mi èm, hein. Kom La Rényon, hein. Mon kèr lé kom in bato la pou dériv an plin mèr. Mé dopi ke moin la vi aou, mi konpran pi amoin ditou. Pourtan moin lé déza pri, mé moin la pèr d'èt anglouti. Oui, moin lé kom in toutou, manzèl wa rann amoin fou. Ou lé kom in ti sirèn, ou la paraliz tout mon sistèm. Partou, mèm si la mèr, mé moin mi rèv pou fé out bonèr. Oh, mi ram, mi ram, pou moin rant dan por, kouran lé tro for. Livèr la moin dan bor, mi èm nagé. La mèr lé ajité, mon kèr lé ankré, mé li pa rod pou shaviré. Oh, mi ram, mi ram. Ou parl talèr de la shanson Volèr Kabri, la, hein ? É ékout, si nou, mi lès aou, tout bann kamarad i vien, épi apré i fé tout suit se morso-la, la, Volèr Kabri, sa. Ben oui. Hein ? Ouais. Ouais, ouais. É kisa lavé komsa, anfin, kisa nora komsa, kom mizisien la, isi, ou sé, ou o piano, hein, ki sera la, é nou néna le basis, sé ki ? É le basis, sé François, sé, ben, nou lé antrèn laba avèk son ti group, nou néna in ti group si La Fontaine, hein. Ouais. É pou son, nou fé, mé nou fé dé zantrènman laba. Nana François, ben, sé li le basis. Dakor, é le gitaris ? Le gitaris, Latin. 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 Épi apré, la, nana le batèr, mé le batèr la pa gingn amenn la batri tout isi zordi. Donk, di kou, é ben, li na son, koman i apèl sa ? In ravan, in ravan, in ravan. De tout fason, le ravan lé o koulèr de l'île Maurice desi. La fine fé shof le ravan lot koté laba, mi oi ali tann shof le ravan lot koté. Ouais. Sé de fé de boi dan le fon laba, la. É donk, ali, sé koman ? Jean-Yves Vanilla. Jean-Yves, alor, hein. Donk, mi lès azot, la tout suit pou fé se morso-la, i apèl Volèr Kabri. Volèr Kabri, oui. Sé bon, é marmay, ékout bien Volèr Kabri, parske ladan i rakont in ti zistoir, hein. É si zot néna kabri, pou in pé kom moin, i soign kabri isi, la, é ben, i fo fé in pé atansion, parske Volèr Kabri, kan mèm, in bon ti pé, non, hein. Le volèr, pou avoir, parske té avèk le gard-kor, mon avi, hein, le gardien, nou néna isi, gard-kor, nou néna isi, i pasra pa. Ah, i pasra pa, li. Kan i fo alé. Bon. Pi mon kabri lé mèg, in, donk alé, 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 mé vien pa shé moin, mon kabri la pa tro gran shoz. La gardèr, le boug, le kabri, le boug, i pans pa ke le volèr va ozé. Mé bon, la, alor nou fé sa tout suit, apré nou revien apré. Alé, a tout suit. Moin la ashté sa té ankor pti. Pou moin alé fé grosi. Sa té fini bien zoli. Mi di aou sa té in vré ras péi. Moin la ashté sa té ankor pti. Pou moin alé fé grosi. Sa té fini bien zoli. Mi di aou sa té in vré ras péi. Té la vol mon kabri. Té mèm mon ti salopri. Té la amenn la kaz Dongbi. Ti gratèr ki té la fé in mishui. Otan la vol mon kabri. Té mèm bon ti salopri. Té la amenn la kaz Dongbi. Ti gratèr ki té la fé in mishui. Moin té i donn sa rienk zèrb. Pou avoir la bonn shèr. Mé kom in bon zélvèr, moin lété loin de pans o volèr. Debout. Moin té i donn sa rienk zèrb. Pou avoir la bonn shèr. Mé kom in bon zélvèr, moin lété loin de pans o volèr. Té La vol mon kabri, té mèm mon ti salopri. Té la amenn la kaz Tongbi, ti gratèr ki té la fé in mishui. Wa, té la vol mon kabri, té mèm mon ti salopri. Té la amenn la kaz Tongbi, ti gratèr ki té la fé in mishui. Alé! Li di, ma fé plézir Albèr. Sa sé mon dernié ti frèr. Pou lo zour son lanivèrsèr, moin va prépar lo bon zafèr. Li di, ma fé plézir Albèr. Sa sé mon dernié ti frèr. Pou lo zour son lanivèrsèr, moin va prépar lo bon zafèr. Té la vol mon kabri, a té mèm mon ti salopri. Té la amenn la kaz Tongbi, ti gratèr ki té la fé in mishui. Wa, té la vol mon kabri, té mèm mon ti salopri. Té la amenn la kaz Tongbi, ti gratèr ki té la fé in mishui. Ti koné sé Géronimo, li koz kan la fini bès bèk tou. La di amoin, rogard dosou pié koko. Laba mèm bann la lantèr la po. Ti koné sé Géronimo, li koz kan la fini bès bèk tou. La di amoin, rogard dosou pié koko. Laba mèm bann la lantèr la po. Té la vol mon kabri, a té mèm mon ti salopri. Té la amenn la kaz Tongbi, ti gratèr ki té la fé in mishui. Wa, té la vol mon kabri, té mèm mon ti salopri. Té la amenn la kaz Tongbi, ti gratèr ki té la fé in mishui. Ében, nou lé la, nou lé touzour la, ankor la. Sèt aprémidi, isi mèm Bassin Labou avèk Martin, apré se morso Volèr Kabri, la, avèk tout bann ti group, in. Ti group ke zot, sé in group lanbians sa, non ? Oui. Parske banna sé pa sèlman dé group de mizisien, mé osi i fé la kuizine, i èm plézanté. Voilà, voilà. Kom dayèr, nou néna lo group la, épi nou néna lo group de Guy Noël osi. Wé. Guy Noël osi ke, bon, mi èm bien, mi èm bien partazé avèk lo ti group la mizik dan Saint-Leu. Donk nou néna in not ti group osi ke mi fé azot in ti koukou osi, La Chaloupe. É ti group Payet, ke nou antrèn tout souvan osi avèk, nou fé azot in ti koukou osi, in. É bon, mi oubli pa tout se moun la, in, avèk bien dot artis, in, mi èm bien, kom mi di, mi èm bien partazé osi. La mizik sé in partaz, in. Wé. É nou na, donk, nou na pa mal de morso, de nouvo morso la. Ou la fé ékout amoin in ti kou talèr avan lémision la. Néna in morso osi, in morso mariaz. Sé in ti léksklizivité pou la band, pou ou. Ah bon ? Donk pèrsone i koné pa ankor se morso la, la, alor ? Non, non, non. Sé in morso ke... Dakor, alor. Bin, zot nora pa lokazion antann se morso la, piske lo morso lé pa klipé, la pankor sorti, la mizik lé ankor an plin mastérizasion, an plin travay ankor. Bin, nou na lo plézir d'ékout in not morso avèk out group isi. Sé in dé promié siksé k'ou la fé, sé Miram. Miram, Miram, wé. Miram, Miram, in. Dakor. Sa sé vréman lo promié morso k'ou la sorti, in dé promié. Wé, wé. Sé mon promié album, oui, sé lo promié morso, oui. É a shak foi kan mi trouv aou, mi di, moin la osi dan bato, ou la fé lo klip dési, a la ou té ram vréman la dsi, ou lavé in motèr la dsi ? Lavé in motèr la dsi, non ? Non, mais c'est toute une histoire, c'est un truc, bon, raconté sur la mer, comme il dit, hein, mais c'est en parallèle, hein. Ouais, c'est vraiment une histoire, une histoire, les gens, ils comprennent bien, quoi. Wé. Wé, wé, wé. Koike mintnan, ou pé ram a motèr osi, in. Bien sir. I ram pli vit, in, mé i ram kanmèm, in. Voilà. In bon pé kréol i ram mèm, i ram mèm isi, wé, la, in. Sé pou sa, pétèt pou sa néna lé zilé zone. Ah, bon, ah, ouais, à l'heure actuelle, il rame encore des fois plus. Voilà, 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 voilà. Ok, alor, bin, ékout, mi lès azot fé se morso. In ? Ouais, pa de problèm. Apré, nou revien ankor pou finalizé sèt émision-la, lé bon ? Ok ? Pa de souci. Ok, alor, alé, a tout suit. Mon kèr lé konm in bato, la fo dériv an plin mèr. Mé dopi ke moin la vi aou, mi konpran pi amoin ditou. Pourtan moin lé déza pri. Moin la pèr d'èt anglouti. Oui, moin lé konm in toutou. Mamzèl, wa rann amoin fou. Ou lé konm in ti sirèn. Paraliz tout mon sistèm. Partou, mèm si la mèr. Mé moin mi rèv pou fé out bonèr. Oh, mi ram, mi ram, pou moin rant dann por. Kouran lé tro for, li vèra la moin dann por. Mi yèm navigé, la mèr lé azité. Mon kèr lé ankré, mé li port pou shaviré. Oh, mi ram, mi ram, pou moin rant dann por. Kouran lé tro for, li vèra la moin dann por. Mi yèm navigé, la mèr lé azité. Mon kèr lé ankré, mé li port pou shaviré. Mi aspèr kèk lo tan, ma gingn suiv lo mouvman. Oui, ma vèy kan nora lo van, pou gingn donn amoin lélan. Mé atansion pou la kosta, moin la fé pèr la mara. Mé i fo pa ke mi oubli, pou moin gingn évit la rouli. Aou mèm mon bousol, mèt pa moin dann la kol. Pou ke nou dé ou abor, i gingn ariv ziska bon por. Oh, mi ram, mi ram, pou moin rant dann por. Kouran lé tro for, li vèra la moin dann por. Mi yèm navigé, la mèr lé azité. Mon kèr lé ankré, mé li port pou shaviré. Oh, mi ram, mi ram, pou moin rant dann por. Kouran lé tro for, li vèra la moin dann por. Mi yèm navigé, la mèr lé azité. Mon kèr lé ankré, mé li port pou shaviré. Oh, mi ram, mi ram, pou moin rant dann por. Kouran lé tro for, li vèra la moin dann por. Mi yèm navigé, la mèr lé azité. Mon kèr lé ankré, mé li port pou shaviré. Ouais, mi ram, mi ram, pou moin rant dann por. Kouran lé tro for, li vèra la moin dann por. Mi yèm navigé, la mèr lé azité. Mon kèr lé ankré, mé li port pou shaviré. Ouais, mi ram, mi ram. Ében, nou lé ankor la, nou lé toujour la, nou lé Basin Labou mèm avèk Martin. Martin, sou non de sèn. Mon nom, c'est mon nom aussi. Sé non osi. Ah oui, bon, anfin, mon prénom plito, hein. Dakor. Alor, Julie, talèr la-ba, di konmsa, ou pil piman, pil piman dopi talèr la, sé pou sa ou apèl Martin, parske néna piman Martin. Bin, néna piman Martin. Hein, bin, oui, sa, Julie mèm sort zafèr konmsa, koman ou apèl Martin, donk sé pou sa, ou pil piman dopi talèr la, hein. Alor, ou koné piman Martin, na zoizo Martin, na tout Martin. Dakor, alor, dé projé la, dan lavnir, an pèrspèktiv la, kosa i atann anou la, biento, konm ti son ankor, apar ke son mariaz, ou la fé ékout anou la. Oui. Mé néna ankor kèlk kasaz de kui dan le bann morso ankor ki vien la. Oui, oui, touzour, oui. Touzour. Kasaz de kui, hein, apré, néna dé zistoir vré ke la arivé osi, hein. Ah ouais, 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 ouais. Ah oui, dé zistoir. Ah, parske Martin i fé dan du sérieux osi, mintnan, an tèks. Ah non, mé, non, mé, moin la touzour, bon, apré, avèk in poin d'imour dési, hein. Ouais, ouais. Mé sé dé zistoir ke moin la véki, ke lété pa fasil a viv non pli, hein. Ouais, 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 ouais. É olié de pran la kolèr, de fèr, mi di, bon, moin la arivé a kanalizé. A kanalizé é mèt sa an shanson é, bon, sa va, nou alé pa mal ditou é... Dakor, alor, hein. Bon, sé in pé mon, koman di, koman dir sa ? Sé in pé, di pa mon resanti. Voilà, voilà, mon resanti é par rapor a se boug ke la fé sa, moin, sé in pé, mi dira pa, sé pa in vanzans, non. Sé in trik ke mi fé konprann ali ke... Li fé pa bien. Ah, bin non, lé pa bien sak li fé, é bon. Ouais, ouais. Moin, mi èm bien tout le moun, mé bien avèk, bon, mi éséy d'èt rézonab, d'èt bien avèk tout le moun, é kan, bon, ou toush amoin é a mon fami, é donk, lé dir kan mèm, d'èt a ma plas, noré pétèt mal réazi, hein. Ouais, ouais, hein. Mé moin la su kanalizé amoin. Dakor. É ou, tèlman ou la bien réazi, é, anfin, mal réazi pétèt su le kou, mé ou la transform sa an in shanson. Ah oui, é, ouais. Tout mon énèrzi, moin la mèt ladan é... Dakor. Nou nora lokazion d'ékout sa proshènman alor, hein. Oui. Kat albom déza, néna dé albom an préparasion osi, in ot, in sinkièm la. Voilà, voilà. Non, mais le cinquième album, il est en préparation. Ah, le cinquième lé sorti la, alor ? Ah oui, non, la pankor sorti, lé an préparasion. Pankor sorti, zistoman, la, an préparasion la, alor. Voilà, oui. Hein, bientôt alor. Ouais, bientôt. Hein, bientôt. Bientôt. Hein, nou lé début voilà, début d'année. Début 2019 la, hein. Ouais, ouais. Dakor, alor, OK. Début d'année, ouais. Martin, an tou ka, mèrsi bien, hein. Bin, mèrsi azot. Ou néna in klip shé nou ke, sé fo mi sa i retrouv se klip la, mi koné pa si nou ariv retrouv se klip la, Sou leskalié. Sou leskalié, ouais. Hein, nou mèt sa pou finir. Bin oui, poukoi pa, bien sir. Sou leskalié. Oui. Ah ouais, mé mi koné pa si sa trouvé. Alor, zot i voi la pou le klip apré, la, dan in instan. La, i vé dir ke ma pa retrouv le klip la. An plis, mi rapèl, sé moin la fé le klip la. Mé néna kèlk zané, néna konbien d'tan de sa ? Ouais, ah non, moin 4 an. In ti pé plis pétèt sa, non ? Ah, 4, 5 an. Ah ouais, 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 in ti pé plis ke sa pétèt, hein. Moin 5 an, ouais. Dakor. É bin, ékout, nou fini la-dsi alor. Pa de problèm. Lé bon, apré nou retrouv in proshèn foi. De tout fason, ou koné le shemin. Bin, mi an profit pou fé in ti koukou a tout le moun, tout mon piblik, tout le moun, si sa lé, tout lé fan, tout le moun, é ke, bin, moin lé kontan, zot i demann amoin toultan, kan le proshin, kan le proshin, bin, mi pé anons azot ke lané proshèn, zot nora le proshin. Dakor, trè bien alor. OK. Eh bin, in gro bizou, in gro bizou tout le moun. Lé bon, OK, alor, bin, nou retrouv proshèn foi la. É mèrsi ankor Kanal Austral. Lé bon, alor. Bin, nou osi, bin, mèrsi zot tout d'ékout anou tou lé zour konmsa. Épi apré, nou retrouv in proshèn foi dan in nouvèl émision. Mé zot i koné koman sa i spas. Sé tou lé semèn dé zémision de parol d'artis, de koz pou nou, d'artis de la semèn, de voizinaz, dé zémision de kuizine, dé zémision zigzag, dé zémision klip pou zot. Néna in pakèt d'émision shé nou, hein. Ah oui. Oté, é tout sa lé fabriké lokalman par dé kréol d'isi mèm. Hein ? Oté, hein. É apré, bann, apré bann nou sa émision la, lé bio tèlman lé fabriké shé nou isi. Lé bien, é apré nou sa manzé an plis. Lé bon alor, OK. Alé, nou retrouv la proshèn foi. Yèr soir, konm dabitid, mi sa pran mon li, an pansan ke mi sa va bien dormi. La voir dé ti pétrol, moin lé fatigé. Voilà ke mi kri tantine pou fé amoin in ti kalin. Li trène, trène in ti pé, mé li vien kan mèm. Kan mi atrap ali, devine koué ki ariv amoin. Èk mon manièr ke mi èm fé rir in ti pé, mé pou kri ali Yasmine, voilà ke ma la tronp de prénom. Ay, ay, ay. An dé minit, ma retrouv amoin dosou leskalié. Mé mon rom la fané, mèm mon zouti, ma té i trouv pi. Moin lété an teni d'Adan. La foué té Kok amoin, moin la di la proshèn foi, moin va réfléshi avan kozé. Atann inpé, moin la lès son raz fané. Apré, ti dousman, moin la avans koté la port. Moin té i vèy bien, mi koné li lé an kouyon. Pa bézoin ditou lanvi dor èk mon fizi sharzé. Mé mi koné ke toi lé in bon kaprin, ke ton kèr va tonbé si mi flat atoué inpé. Di atoué dé ti parol, mi kazol atoué. É kom ti èm amoin bien, oui, toi va konprann amoin. Asé atoué, an dé minit, ma rotrouv amoin désou léskalié. Mon rom la fané, mèm mon zouti, moin té i trouv pi. Moin lété an teni dadan, la fré té pou kok amoin. Moin la di la proshèn foi, moin va réfléshi avan kozé. An dé minit, ma rotrouv amoin désou léskalié. Mé mon rom la fané, mèm mon zouti, moin té i trouv pi. Moin lété an teni dadan, la fré té pou kok amoin. Moin la di la proshèn foi, moin va réfléshi avan kozé.